Saminggu ra campo ke ni, ala pu wara sanana na ake ke. Nahu ku ne'e weli ja kani ra lombo ja ni. Wara ku na daster ja di mimi kai di uma. Masa mimi kai ba baju ma parere sandake di uma. Ala wara nyaman ku. Na jara pana ku ake ke. Sura mai na Dae Boa pede. Nggara nuntu deka ama rai de, wancuku mpinga. Nuntu deka ama lao ama ngadi, wancuku taroa na. Hei. Ana dou de. Mpinga, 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 mpinga. Mpinga ra ndawi ra bune ana dou ke. Re, penti jara nika wa'u ja ku nahu ake, ala ja pu eda taho ja ku tabe'a Dae Boa e. Pala gaga si ana dou ka. Mboto pasaka rau si sia ka, ire ma'a. Ntadi maju, ntadi cicompe, wali mbe'e daro, mboto ntadi na sia aka roma. Re, na mai ra bune dou ma wa'a paket nahu ake ke. Sarusa ja ade nahu ake ke ni. Kani ala wara kani ma taho si wi'i na Dae Boa ke ni, roi mpa weki ntau ra wara. Kone kani nahu ake ala wa'u kone weli cepe. Na mai pede de. Ire. Sana ra bune ntau rahi ake. Apa de ku iu ntau rahi ke ni. Re, coba wa'u e. Kombi na mai pea de. Raho ku maru la'o wa'u pea de. Wara ne'e ku nuntu di sia ka, wara ne'e ku raho. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Ire de. Mada ne'e wa'a paket ke. Ire, bo, paket romo la ne'e romo ede de. Kombi paket ala. Doho ta de wa'u e, wara di nuntu rau ke. Iyo, mada maroro tu sanda. Re, mboto ne'e ku mada ke sa'e. Ma au mu Dae Boa ka, ire mai doho wa'u pu e, wara di nuntu ake ke. De be ku barang ra pesan ba mada re sa'e? Ake ku barang ra ne'e ita re. Oh, iyo. De, ndai ku ke, wara wali ku ne'e pesan di ndai mu. Au ku ne'e pesan wali ita? Ede, hanu, daste ma ntau re moden ma langsung lu'u, kece mu ka, langsung lu'u di sarumbu. Ede ku ne'e ku. Wara re. Ede. Sabune ku co'i na daste de? Wara sanggali mede, na beda kalau ake ni, Bu e. De sabune ku co'i na? Ma aka ne'e ne'e percaya 1 juta. Ede de, sabua mbe'e rahi mada de, Dae Boa. De, yang kedua wali de, ku ne'e weli baju kose mba ma nau rima. Di maru kai. Ede. Ore ja ku ne'e pala ita ke. Ni au. Na bune ku ma ne'e ne'e kai mu ba barang ma ndede si pahu ncau de? Ire, de kesukaan rahi ku. Rahi ka, ire, maru na ti kani na baju. Ede ku ne'e ndai ku de, ku ne'e pade lalo, mada doho siwe ni, ndede si ti wa'u ja mu batu nggahi rahi. Wara bisa aka mada ke, Bu e. Papa, wara sanggali ni. Tiwara bune. Beda co'i na. Tiwara bune na. Wara papa bune ku bentuk rahi-rahi ita ke, ipi kan. Ire, sia ka nggahi dou ni, nuntu sia dou sia ka, wancuku re cacau daringa rau, wara sampinga na ni, pa nuntu deka labo ndai ku. Irae, bune si oi ma resa londo de, ndede ku taroa na. Ora. Berarti wara sapapanan. De iyo ni. Oh, de bune ja ku ma ngadi doho na. Ire. Wati ja gegesik na. Ire, sia ka, nggahi au saramba nika, nggahi na de ni. Mu ne'e nika la'o mada ita Dae Boa ro, de ku ne'e ni nggahi, pala mada ke ku ne'e ja mpa nika la'o ita ni, pala ita de, nggahi lalo sia lalo de ni, susua di ma coro oi kahawa mpa nggahi na. Iyo ni ngoa na ndai ku ni, ternyata cowa na, mboto ku ne'e di coro. Ire, coro oi kahawa, coro oi te, sia ka ni. Nggahi mu coro ede, de, Ruma e, ti disa ku coro ede. Mada ke wati pu ipi ku loa ntoi-ntoi na. De iyo ni. Mu nuntu mpara. Ta cola wa'u barang mada ke, Ibu e. Mboto kangampu ta amania. Cola mai wali mpa pea ku, cola pea, ndake ku, ndai ku ke ra losa ku tantonga si. Kunci uma. De kunci ba rahi ku. De, da losa ku aka na sidi ake de nambia mpara ai wali ke, ala pu lu'u lu'u ake ke de. De, na mpoi de jambu ka, dungga ka ba ngaha. Mada mai mboda wali. Iyo, lembo ade mu de. Iyo. Mada do wa'u ake Bu, lembo ade mu, pede mada mai mboda. Nanare. Re, mai ku ake de. De. Oba wali si Honda de. Re de. Nanari mas. Mai pea re weha cola kai ke. Ake ku dere ke kai nahu rahi de. Bune dou ma reke buntu aka. Kali wore angka na. 8 kali 8 kata 9. Ti wa'u ku nahu, ma'alumu roi weki de mboto ntau ra wara na. Ede mpa ka rahi kai ba nahu sia. Pa mpinga de tiwara masalah. Ku masa bodo. Na teka na si ake. E pa teka na sia teka na nahu. Na ipi si teka sia, di tonda ba nahu na sareci ku losa kone reci na, na kabubu loko. Ti bade mu nahu. Na fiko aka ku ma losa. Na mpinga karu'u ku ake, au sia ma mpinga ka, mpinga ka goko. Ba losa kone ngohi na. Nah. Sia ti bade mu Jubaeda. Ince dadu nto'i mpa ma mawo ake ro. Be ku Dae Boa ke, lao ta be ku ana dou de? Karawi au si ma ntoi-ntoi ndede? Ngeri jara mai na. Obo made wante na ra'a karawi. Melu kai na weha na nahu. Au da bade ra nahu mana e ruku. Ese ku ngara nahu ince dadu nto'i ne'e bune eda ku tabe'a nahu. Wati ra ake. Jubaeda, Jubaeda nggahi de, ti loa mu coba-coba tio. Wa'ura ja sa osa ngaha nono dei. Au sadia ba mada? Mai dula-dula, au si wa'a mai mu ede. Lao ma aka na, mone poko janga lao. Ampo ja rongga di uma nggomi wa'ura rawa au, rawa au na. Wati ni. Bau ja ra caru eli. Mada ke ku ne'e weli daste di kani ku di ade uma ake ke. Di kantu kai mu rante, sarumbu kancilo, ne kalo re. Daste, daste, daste. Nggomi ke harusnya kani ra daste aka di weli re. Ede taho nggahi mada de, Dae Boa. Ede taho. Ita ke. Ake subu ra nangi, subu ra nangi. Nena nangi mada ke. Au, rawa? Nena rawa, nuntu. De nggomi ke bau da cepe kai kani ndake ra liro ke? Cepe ka bune, lalau mango aka ita, losa mada aka tantonga. Bune ku ra lu'u, lebe cewe mu mada ita. Mune tongge mada ita ke, alaku kau mada ke di mangge pada uma. Ndake sia. Tio pu tolo dana ndai ka. Tinggal panen, aka ka ru'u nggomi sara'a. Jago ra mpoi na'e, jago tinggal poke. Ne'e da lao nggongga nahu aka dei, au kambuja ka nggomi aka dei. Lao pu ndai mu, wati ca'u ku mada ke, sarumbu ku mada. Ku ne'e mada ke gaga ra uma ake mpa. Au ku one na mada ka rahi dou ma ntau ra wara, lao poke jago. Tiloa mu jaga uma. Au di jaga uma, aka dei ku di ngaha, aka dei ku di mori kai ndai. De, au wara ka rahi de di ma ngupa. Ba made mboko mu ba ngupa. Nuntu nggomi ede, baka, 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 oh, ni singa nggomi. O ba made mboko mu ngupa mu ngaha, melu kai mu kawei mu dou ma na'e bingka, ma na'e gaga, ma na'e ruku. Ai, ai, ai. Ita ke wa'u. De, ngumbali ke made ita. De, de. De, au si ita ke. De, ampo si bune pata angi, eda angi saramba, caru nuntu ro nggahi mu ita, caru tabe'a mu. De, hanu ke de, biol laga de. Ita ke. De, wunga caru ne'e angi loa mu caru nuntu mu ita. Berarti ita ke wa'ura losa mpoi pala tabe'a mu palana. Ede ja pala sampela tua kai mu pala ita sandake ai palana. Pa mada pala weha ma ita palana. Nahu ngupa ngaha di ru'u nggomi. Ni ngol nggomi au. Coba ita, coba. Coba, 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 ara wali, ara wali. Murepo, murepo. Ita ke, weha mu mada ni kepaka coki ita. Weha ni mada ka gaga di kantika di para ono mu mada ita. Au, au, mai, mai. Mada kena di sawah pe de, waduh, waduh, waduh. Au ita ke, ita ke, rai, rai, rai. Nggomi udah tahu deke. Ede rahi, wati ra mboto ne'e ku mada. Pempa di weli ba ita mada, sa'e. Au di mbei? Di weli ba ita, pempa di weli ba ita mada ke. Biasa ra lalo nggomi wara ke. Pala ngena ke nahu, Jubaeda. Pala bune di tarau ni di weha mada. Pala kalubu. Aina, aina ede ja ni, Dae Boa. Ita ke. Bune si mai. Mai ta lao ngaha ku, wa'ura sadia ba mada ke, sa'e. Mai ra. Bune mu to ka ngabu mada de. Ita ko panti pana mada de, Dae Boa. Campo ndai, wa'ura ncarambi. Au sarambi kaina? Nggomi una haju jati na una kenocu ke. De biasa pakai santo ni. Dede si alo kabune ku mada. Ede tau na ba nggomi, monto na ore. Watipu, watipu subi kena wali ba ita wali, pede nggahi pinae wali mada wali. Lao kebuang nono. Wa'u sadia, ta lao ngaha sama ku ra. Mai wa, Jubaeda we. Ede ita ke. Aina ni na. Mada uri sampela. Mada uri sampela, aina macam-macam ita. Mada ke wa'ura wi'i ku ina ra ama ku demi ita, mada. Tiloa, tiloa. Nggomi ke, ede campa sanai-nai. Aka mai kai. Nahu lam ne kalubu. Aina uru nahu. Tamu, tamu ma mai ke, Dae Boa. Ka. Au ka? Mai wa'a barang pesan mada. Coba li wa ama ke. Mama mada. Dua barang ede de. Ha? Mama mada. Barang. Cola, cola, cola barang ku. Dae Boa. Lao weha mada si daster dua mbua de. Tiloa mu mbei rante sia, harus weli na daster anu doho ke. Daster de taho. Mama mada ke. Mai ta ake, mada coi na lao weha ra akande. Kan ita kan kunci wi'i mu uma, Dae Boa. Turu karami ja nggomi Jubaeda, da ngoa wa'u nahu wara ma ndanda ke kere. Ede, na mai si ara uma ke hak mada. Ede. Ai, Jubaeda, na ndadi kalubu mori mu de. Ake si barang na pesan mada. Ake de. Sabune wali ke? De coba topi ke ndai pesan de. Mada. Mas ro au? Mas mada. Mas. Iya. Cola pu, Dae Boa, mada. Au? Cola pu. Wara piti kandadi mu, cem loa di gunti-gunti lalo, wa'ura ngoa nahu jago tipu weha de. De be guru piti dou wa'u ita deni, au di kani mada ake ke. Ba disa ja mu weha ma ake. Disa ni, disa wara rahi, wara rahi di ma tanggung jawab. Au kebutuhan wei de, tanggung jawab rahi. Ndede si. Wa'a si barang kento re, ndai ake tanda tangan wa'u buku ka. Iyo pa wati wara ita me wa'a mada barang kande. Lao weha uta, au ndai lao tolo. Barang pesan mada ke. Pesan si ake. Iyo. Lain au. Iyo. De dou, pahu mada ne ina deke wa'ure. Pai to ina isto ina metik pahu kai, au cingko na kene ke. Wati de. Wewe ita rau ake ke bada e. Tira lain nahu. Ake ke lawe pesan ndai na. Wei ita mada ake ke, Dae Boa e. De taho, de ita ke. De tora wea pura sa, de rahi. Ndede si rahi. Ndede si. Kabune ku mada ake ni? Ake mas e. Ni. Loa si ngena jago ura kento ka ni. Wati loa, anu, ya meci ja pai dan ncirompa ke, benar. Ni, kone nciro mpa mada ke, nge pawe ita. Main de te. Wara de te mai ke piti ke. Jago akan po harapan. Cola ni, Dae Boa. Bune ai si nggomi bali ke? Ama ake mai ake ke ni. Kalau ma samporo kande. Ngena mai ita, ita kunci wi'i mu uma. Pokoknya nanti bade ha ake ke. Cola, cola. Cola pu mada. Aju badan. Cola pu mada ke. Caki. Toku au toku ita ke, sa'e? Anu mada hanan lah ya ke. Weha pu ra, Dae Boa e. Di luar pakai mas. Mada ake ke, au di kani mada pea de? Pesan de. Ita sakit dada ya? Ede, ndede si. Nggahi pa ha'a ba ita, ha'a ba karoku, au di kani mada? Nah, harus biasa wali ndake ma di tanda tangan, wa'u mai dou ka. Ndede, ndai mori jadi ndake di rasa ra dana. Ntau dero one rahi ke. Cucu mati wara eda ita kande ne. Ndadi wa'a mada, tinggal wewe ita ma bade mada kan. Ti wara na ma kau mbei nggomi. Tabe'a ja, tabe'a rahi ake doho e. Ita ake. Dae Boa ke satoto'i ko. Kala de. Dae Boa. De cara berbara doho ake, Dae Boa. Urusan ndai, urusan. Ina rumah e. Urusan ndai. Ita ake. De me so. Kebabaran. Mama tak ibu. Ndede wa'u ku ede, mu eda. Cola wara piti ake. Mu eda tabe'a rahi nahu deni. Ndede ku tabe'a na andou ka. Mpinga, soa ringu. Mu rupa si di ncai pede, eda si wadu, tutu japu pa mambi'a tuta andou. Ndede ku andou ka. Mada ti ca'u wali barang ita doho pede, ibu. Ngoa kataho ra rahi ita ka. Loa kai ndake barang e. Mada cukup kai, mada ti ca'u wali pesan ita pede re. Ani pilihan lo teka nasi ita wali de. Maklum rahi mada ka dou wara saero na. De wati pate. De mada kura, maklum. Ma kura-kura ringa. Mboto ngge'e keca. De wati pate ma ndede lalo ni. Bo ando terang ka ulu gitu. De ede ni lemba. Ake piti cola wa'u kai ma weha ulu ede. Ire rahi e, ampa si wunga caru nuntu, caru nggahi wunga saramba na. Tiba-tiba ku toku na andou ka. Andou ka. Nara wa'u ja andou ka. Hui, muni ya. Jadi bali kai andou ka. Lembo ade mu deni de. Cence we piti ta ke, ibu. Iyo pala. Wa'a wali pu barang nai si. Wa'a wali, wa'a bune pesan ede. Bau made wana ade, bau made mpangi na, bau lao wa'a ba angi sarumbu na, ngupa na ngaha pake na nahu. Ma da wara eda ita sala lain nanari na. Bune kani ilmu ngge'e aka ma. Ini. De wa sedada ka rahi ma ka. Rahi na e. Memang rahi nahu hukum ka, na'e pana, na'e toku na sia ka. Pala untu na kawei na nahu ma na'e dere dembe aka. Di tamba meci kai ba dadai aka ita. Meci au e. Ina e. Pai mu eda mu, pai mu wa'u ku mai mu pea si nggomi. Au, onci iliro de. Mai tio ja pu ake. Eda rawi nami. Ina e, makale kuntika sia. Na caru ku romantis na, raka si mambi'a ai. Mantu. Wongge pa haju la amu-amu la fu'u ka. Lao lalo kai la. Alhamdulillah, wara ntuki ne'e ku e. Na mai wali pala pede de, daste wali ma ntau remo, labo baju ko, semba, manaru rima. Na poda ade ku e. Dae Boa, lao mu dei. Mu nuku ro wai. Hinti ma nahu ra'a. Mungge oro munggo. Tiba ada melintang. Ngaha wali bai.